السلام علیکم چاچا جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہیں؟ ارے خیر ہے۔ دادا، تیݙا کیا ناں اے؟ میݙا ناں فقیر محمد۔ فقیر محمد ہے؟ ہاں جی، فقیر محمد۔ اچھا، کوݨ تھیندے دادا؟ میں کمبھار تھیناں جی۔ اچھا۔ جی۔ تے کیہڑی جا تے رہندے ہو؟ پٹی بلندا۔ پٹی بلندا۔ جی۔ اچھا، اے ݙساؤ۔ جی۔ تہاݙی عمر چوکی اے؟ میں اݨ پڑھ ہی بھلا ہاں، میں تینوں کیا کجھ کی عمر ہے، میں کے ݙساں؟ نہیں، 100 دے اڳوں پچھوں ہے؟ میں تے ہوش عمر تݙاں 10، 12 سالاں دا، 15 دا ہم جݙاں ہندو ٹرے۔ اچھا، جݙاں کراڑ ٹرین، 15 سالاں تساں ہاوے؟ جی، جی۔ اچھا۔ ہاں۔ تساں اوں ویلے اتھاں ہی رہندے ہاوے کہ ٻئی جا تے رہندے ہاوے؟ اتھاں ہی رہندے ہاسے۔ اتھاں رہندے ہاوے؟ اسے جگہ۔ اچھا، اتھاں پٹی بلندے کراڑ ہن؟ آہن۔ اچھا۔ چوکے گھر کراڑاں دے ہن اتھاں؟ کراڑاں دے 8، 10 گھر، 12 ہن۔ اچھا۔ تے انہاں چوں کہیں دا ناں یاد ہی؟ جی ہاں، وݙے وݙے دے ناں ہا لڈا رام۔ اچھا، لڈا رام۔ جی ہاں۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں ہا چھبیلا۔ چھبیلا۔ جی ہاں۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں ہا گوبا۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں ہا جیڑھے گیلا۔ گیلا۔ ہاں۔ اچھا۔ ٻئے دے ناں ہا روشنا۔ اچھا۔ ہاں، ٻئے دے ناں ہا چیلا۔ اچھا۔ ہاں۔ نہیں، تے اے زمیندار ہن، تاجر ہن؟ زمیندار ہن۔ چنڳے زمیندار ہن؟ چنڳے زمیندار ہن۔ اچھا۔ ہاں۔ تے اے تساں ہݨ انہاں دی زمیناں وہیندے ہاوے؟ اساں کسب کریندے ہاسے اپݨے کمبھاراں والا۔ اچھا۔ لوٹے بھانڈے۔ اچھا۔ ہاں۔ او ولا تساں انہاں کوں ݙیندے ہاوے، تہاݙے کول گھندے ہانے؟ ہاں، صدقے ونڄاں، او گھندے ہن۔ اچھا، تہاݙیاں آویاں ہن اتھائیں؟ آویاں ہن ساݙیاں۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ جی۔ صحیح، صحیح۔ جی، ساݙیاں آویاں۔ اچھا، اے ݙسا بھئی جی، اتھاں کوئی سکول شکول ہا، اوں ویلے کراڑاں دے دور اچ؟ اس موقعے انہاں دا سکول ہا، ہندوآں دا، ساݙا کونا۔ نہیں، تے اوں ویلے استاد جیڑھے ہن، او ہندو ہن؟ ہاں۔ انہاں چوں کہیں استاد دا ناں آندا ہی؟ نہ، انہاں دا نہ۔ انہاں دا نہیں آندا؟ نہیں آندا۔ توں کوئی سکول شکول ڳیوں؟ میں کوئی سکول ہی کونا ڳیا۔ سکول ونڄاں تے وت تیکوں ݙساں نا۔ اچھا۔ اچھا، اے ݙس بھئی جیڑھے ویلے غدر پیا ہے۔ جی۔ تے کراڑاں دی بھاگ دڑ مچی ہے۔ جی۔ تے اوں ویلے تساں کے کیتا؟ اساں کجھ نہ کیتا، اساں ہاسے، تݙاہیں زمانہ ہا ساݙا بھولڑا۔ اچھا۔ اڄ تاں جیڑھے ایݙا ٻال ہوئی اس طرح۔ جی، جی، جی۔ ہاں، بھولڑا۔ تھوڑی جہی اچی آواز نال۔ تے اتھوں جیڑھے او نکلے لڳے ڳئے راتی رات۔ اچھا۔ کراڑ؟ جی ہاں، نکلے ڳئے۔ ہاں۔ انہاں بعد مڑکے دے چوں بعد اس نوں ملٹری چا گھن ڳئی۔ اچھا، آرمی چا ڳئی۔ ہاں، چا گھن ڳئی۔ اتھاں کوئی لٹ شٹ کہیں لٹی؟ ہاں، اتھاں کناں لٹی ہے، سارے مسلمان مالاں نال چھڑے، او مال قابو کر ڳئے۔ اچھا۔ سارے مسلماناں انہاں دے چوکھر کھول گھدے۔ اچھا۔ انہاں سارے مسلمان انہاں دے گݙاں کھول گھدے۔ اچھا۔ یعنی کوئی مال، یعنی کہیں کول کوئی امان شمان ہی رکھ ڳئے یا کائنا؟ امان کونا۔ کونا رکھ ڳئے؟ نہ۔ اتھاں کہیں بندے انہاں دی خیر خواہی کیتی؟ بھئی یار، توں نہ مارو، نہ لٹو۔ ہاں، ہاں، خیر خواہی کیتی، او لال بوٹ ہوندا ہا۔ اچھا۔ چھچن تے۔ اچھا۔ اس خیر خواہی کیتی۔ اچھا۔ ہاں۔ باقی کہیں نہ کیتی؟ کہیں نہ کیتی۔ اچھا۔ جی۔ تے تہاکوں ارمان لڳا انہاں دا؟ ساکوں کے ارمان لڳیا، جو اساں چھوٹے تہاݙے جو یار ہن، یار تے کٹھے کھیݙے، کٹھے وݙے تھئے۔ چھوٹے، چھوٹے جو ہاسے، ساکوں کے ارمان لڳیا، بھئی جو تݙاہیں بھولڑا زمانہ جی، کوئی ڳالھ ہی کائنا جی۔ اچھا۔ ہاں، اڄ تاں جی توبہ، توبہ، توبہ۔ نہیں، تہاݙی یاریاں باشیاں کونا؟ بس موٹی یاریاں باشیاں، ٻیا وݙی یاری باشی تاں کوئی کونا ہائی نا۔ اچھا۔ انہاں نال، ہاں۔ نہیں، تہاکوں ادھار شدھار ݙیندے ہن؟ ݙاڈھا ادھار ݙیندے ہن، ہر کہیں کوں ݙیندے ہن اپݨا۔ ایویں کݨک۔ نہیں، ولا نفع گھندے ہن، منافع گھندے ہن؟ کݨکاں تھئیاں کھڑین، او اپݨے ڈھیری چائی ونڄن نا، اے جو آکھن ساکوں ݙیو، آکھن میاں تے اساں تہاکوں ہتھ کر لڳیو۔ اچھا۔ صحیح ہے۔ اے او چار۔ نہیں، ویاج گھندے ہن؟ ہاں، ویاج۔ کتنا ہوندا؟ او پیسے پچھوں تے، آنے پچھوں تے، اے لکھے ہوندے، آنا، روپے پچھوں آنا لکھدے ہن۔ اچھا۔ پیسہ لکھدے ہن۔ او ہستی ہستی ݙیکھ کے تے او لکھدے ہن تے گھندے ہن۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ جی۔ صحیح۔ جی۔ صحیح۔ او گھندے ہن۔ یعنی بندے چنڳے ہن؟ چنڳی او نہ، نہ کرے گی، او کی بھاویں۔ نہیں، کوئی تہاݙے نال گیم شیم، کوئی کشتی، کوئی کوڈی، کوئی زور؟ او گولا چاہو جیڑھے اس چھوڑ کے میں ذرا چوکھا نہ ہو، جیڑھے سارے سنگ نے سب انہاں نوں کٹ کے مال ونڄائے، مدیا خاص تے مال ونڄائے۔ نہیں، تساں انہاں دے کٹھے کھاندے ہاوے؟ ہاں۔ او تہاݙے دے کٹھے نہ ہن کھاندے؟ او نہ ہن کھاندے۔ او کیوں نہ ہن کھاندے؟ بس او انہاں دا دھرم اپݨا۔ اے تاں ساݙا ہتھ لیندے ہن تے چاک ڳئے۔ ہاں، اپݨا۔ یعنی تہاکوں منگواں تاں ݙیندے ہن؟ منگے نال ݙیندے ہن تے بعد نہ ݙیویں نال تے کھاندے ٻیٹھے نال ہتھ چلاؤ نہ تے او اپݨا پرے تھی ونڄن نہ سکدا۔ توں چا کھا ونڄو؟ ہاں۔ اچھا۔ نہیں، او کیا شے پکیندے ہن، او جیڑھی پکیندے ہن؟ او جیویں ہݨ اساں اپݨا کھاوݨے پیوݨے کریندے، ایہو جہے پکڑنا نہیں کہ انہاں دا کوئی سمان توں آندا۔ اچھا۔ ݙدھ دال اے کے ایہو ہوندیاں جی۔ ہاں۔ عام طور ہوندیاں۔ کھیر شیر عام ہائی۔ ہاں، کھیر لسیاں کئی ہوندیاں، ڈھگ ہوندیاں۔ اچھا۔ تے توں ولا انہاں دی کوئی زمین شمین وہیندا نہیں؟ نہ۔ توں اپݨا کسب کریندا ہیں؟ کسب۔ تہاݙی روزی روٹی چنڳی بݨ ویندی ہے؟ اللہ دی ذات ݙیندا۔ میں نہیں، بس تھاں شاں انہاں کوں جو ݙیندے ہاوے، اس ڳالھ دا پچھدے۔ ہاں، تھاں ݙیندے ہاسے، ساݙا او قدر کریندے ہن۔ اچھا۔ جی ہاں، قدردانی کریندے ہن۔ صحیح ہے۔ انہیں اساں اٹھاں نال ہاسے۔ ہاں۔ ہک میݙا پتریرا، ہک میں، ساکتری خان جی۔ ہاں۔ او لڈے تے ایہو جیڑھا ڈول اساں میݙے پیو توں گھناندے تے بھرا کھڑا پاݨی دا، بھئی ڈھٹ پوسی پیساں، او پیا نندر۔ ہاں۔ اساں جو آندے مونہہ نال چا لا پی ڳئے۔ اچھا۔ او اترا تو پیو کھلی، بھائی پیو کوں آندا ٻیا ݙے چائی ونڄے، چائی ونڄے بھائی۔ صحیح ہے۔ میں بابے کوں آندا تاں بابا اتھے ہی نہیں حالی۔ ہاں۔ اچھا، آکھیا گھن ونڄ ونڄ۔ صحیح ہے۔ او میں گھن ونڄ نہیں، جو کبھی دوسری میں چا ݙیندا ہاں کہ گھن ونڄ ونڄ۔ ونڄ کھوائے۔ ہاں ہاں۔ اوں ویلے برتناں دا ریٹ کیا ہوندا جیڑھے توں وچیندے ہاوے؟ برتن دا ریٹ جو ہوندا، 4 آنے گھڑا ݙیندے ہاسے۔ اچھا۔ 8 آنے، 12 آنے چٹوری ہوندی ہائی۔ اچھا۔ چھوٹا ایݙا ڈولا جیڑھا 2 آنے، آنا، 2 آنے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ تݙاں سائیں برکت ہوندی ہائی سب شے دے وچ۔ جی، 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 جی۔ قدر ہوندا، ہݨ تاں بس توبہ، توبہ، توبہ۔ ٹھیک ہے۔ جی ہاں۔ ٹھیک۔ او اے حالات ہن۔ چلو، اللہ میاں تہاکوں خوش رکھے، اللہ پاک تہاکوں لمبی عمراں ݙیوے۔ ہاں۔ ساریاں دعاواں تہاݙے نال ہن۔ اللہ دی ذات، ساݙے بچہ جی یاد۔ تے او جیڑھے ہن۔ جی۔ اے حق شق کھاندے ہن یا بس لٹیندے شٹیندے ہن مسلماناں کوں؟ لٹیندے انہاں نہ ہن آدھرا جو ہن، جیڑھے لے ساݙا مسلمان جو انہاں نہ نہیں کسے انہاں چا ݙتے تے او ویاج لکھن۔ اچھا، یعنی ہݨ تاں بڑا ویاج دا ڈھیر رولا ہے، اڳے تھوڑا۔ ہݨ تاں ہر کوئی کھاندا۔ تاہیں تاں آہدا پیاں، ہݨ اڳے اے ڳالھ اڳلے پہر کریندے آئے۔ او جی تاں انہاں سارے مسلماناں نال چنڳے ہن۔ اچھا۔ اڄ دے زمانے توں میں توں پچھیں نا۔ ہاں ہاں۔ میں ہوسم قریباً 100 تے 90 ہو سکدا، میاں 80 سال دے نیڑے ہوسی۔ 80، 90 دے نیڑے میں ہوساں۔ 90 دے نیڑے میں۔